Video lanjutnya, saya sudah sama Rafael. Lagau deh, persahabatan. Tuh. Pilar apa kah? Dah. Ada Ihal Sari. Iya, betul. Halo. Rai, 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 rai. Arai, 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 arai. Au di pa. Sara, Bos, ya. Cara taho, Bro. Taho deh latihan. Entah. Latihan. Lalu botol airnya. Baju. Wa'u. Wa'u. Nyeri kok, kok. Akbar, Akbar. Tewa ko mate bola. Go. Ede lalo. Ah, Muhammad Rasulullah. Cocok, me, sampai serakasnya. Kalau perlu kendali, ya. Itu jangan dulu. Hilang, hilang. Lalu sama hotel nang galak bareng.